बोलो, बोलो, भारत माता की। बोलो, बोलो, bolo. Hambai media rokno, chwng 2018 ni pore, Modi ji sarkar ni pore sabka saath sabka bikas mani norok jotono samai no para amchai ni borok rok twi maya lama maya jotono chini Modi ji phaimani pore chwng saya je 100% wngkha hwnwi. Matro chwng kam khaino sujuk mankha 3 bosor, 5 bosoro. O 5 bosoro Modi ji ni netritwo chini borok, bishesh khe chini borok dopharok onek kisuni bebosta wngkha, twini bebosta wngkha, current ni bebosta wngkha, nok ni bebosta wngkha, ration bo free wngkha, nogo nogo chula, gas mankha, tei chini borok rokni surokha wngkha. Tei bishesh khe ang jono sana muchungo, chini bukung je, chini dophani je kwmajak, twima, twisa, haphang, hatai je kwmajak, mo chini sristi ni je bumung kwmajak rok chwng tabuk jotono phirogwi twlwk twlwk mankha. Norok jotono saimano, chini bukung bara, chini borok dophani bisingo chini NC sir ni bo Padma Shri Award manjak. Tei moni bagwi tei tongthokma tong. Koyek din age Modi ji je samai phaiphuru chini Jonojati Morcha ni, Jonojati je mohi wng chini bwrwi khoroksa buma pakuri riwi Modi ji no je somman khaimani, moni bagwi tei somman mana kwrwi. Chwngno Modi ji saka je, chini Jonojati rok no ama hinwi ringkha, moni bagwi tei tam somman mano tong. Aboni bagwi no joto ani khajani takhuk tei bukhuk song, je o haste ni joto ani bukung bara rok. Haibaidi ekmatro Modi ji, Modi ji sara kuno lama kwrwi, Modi ji chwngno jeba hamjago, Modi ji jeba chwngno twi dulo, moni bagwi no chwng Modi ji ni logi tongna nango. Joto khajani takhuk tei bukhuk phaina, phaina bagwi ang koijago.